Hi, uhare, pomuri. Me vanga okuhonga ohunga nongaro ndji tu kurisa ovanatje. Nu poimba nambano mape ya kuma okutwa po nawa, a mbe seturura. Me vanga okuhungira ohunga nomwano mbu tu kurisa ovanatje mongaro ndji he ri omberuke, in a traumatic, abusive environment. Omwatje tji me kuru, ngatu tje u nozombura ndano okuyenda pomurongo. Potuingi omwatje u rihonga ouye povandu pu me kurire. Kutja omwatje u kara pu na ove otjomunene we, poo u kara pu na ove otjahongaze, poo ngundwe, you are their breadwinner, you are their guardian, omundu ngu kurira mbo, okutja oviṋa avihe mbi mo ungura, u horera kove mena rokutja vi, you are their world. Mo munu nao. Okutja tji u tukana, omwatje ngo me rihongo okutukana, tji u tjita vi, me rihongo okutjita vi. Posi ya nambano otjiṋa tji me vanga okutja vi, tji mo kurisa omwatje mongaro ndji teya, omwatje u teka vi hapo, mo teya omwatje nu vi? Nu pu me vanga okuseturura nawa ponambo kaṱiṱi. I'm gonna talk about the brain. Iyaa, mOtjiherero it doesn't have the same meaning, mena rokutja hi nee tja ouruvi womwatje, mara omwano womwatje mbwe zuva otjiṋa nokutoora nokutjiwa kutja vi, oh, this is the way things are happening, omburira mouvi. So omwatje tje kurira monganda ndji tukana na ndji tona, ngatu tje omwatje tje kurira monganda ndji tona, nu omwatje u tjiwa kutja, oh, okay, mama poo tate we ndji suvera, posi ya tja zu nokundjitona, u tja vi, ae, kaatje kandje ngu mba suvera tjiri, tjiri. Okutja omwatje ngwi tji me kuru, u tjiwa kutja vi, either mbi tonwa, hamba mama poo tate tji ma ningire ondjesiro, okutja we ndji suvera. Poo kutja vi, mbe ku suvera okaṋa kandje omuini, indee wa zuu nao uriri poo i he ri mongaro yokufula nawa. Okutja omwatje ngwi u tja vi, oh, okay, ndino ndi me raerwa kutja mba suverwa, posi ya kombunda yanao me katonwa, poo me katukanwa, poo me kahungirwa, poo me kayerekwa, nu? Okutja omwatje ngwi tji me kuru, u tjiwa kutja vi, tji kwa zu mba suverwa, u undjira kokutatumisiwa, poo kutonwa, poo kutjita vi, mena rokutja vi, u muna kutja vi, that is normal, nu? And this is a problem, mena rokutja vi, omwatje tji me kuru nai, tja rire omunene nu, mokukura kwe u paha ongaro ndji, nu? And this is not healthy. Okutja eye nandarire tja karira omunene, tja kakara nepanga, and the friend tells her or him kutja, mbe ku suvera mundu wandje or something like that, eye u paha ongaro yokutatumisiwa after that, mena rokutja oviṋa mbi vivari mbi vi yenda kumwe. So it's called neuroplasticity mOtjiingirisa. But so u paha ongaro ndji. Okutja mona u paha oviposa, u paha okurwa, u paha okutjita vi, kutja ma raerwe kutja vi, I don't love you, I don't respect you, you are terrible. Mena kutja vi, this is what they know to be true. Love and hate goes together. Okutja mona me vanga okuhonga in next series or in next event ohunga no how we can be better parents. So how we can recognize how we are destroying the kids without knowing that we are destroying the kids. Mena rokutja vi, potuingi otjovanene katu tjiwa kutja vi matu zunḓa. Mena rokutja omwatje tji wa utu okuhungira u zuva nu, nu tjazu omambo ayehe ngu mo hungire, omwatje u toora a twa komutima. MOtjimburu kutja ku za kwetsende woorde maak die seerste. Okutja omwatje omambo ayehe ngu mo hungire, ve zemburuka. Even tji mo zemburuka kutja vi, tji wa ri omuṱiṱi, pa ri na hongaze umwe poo pa ri ongundwe umwe ndja tjere vi, okavi tjimuna okakwaye poo, iyaa. Omambo ngo u zemburuka nu, posi ya ko zemburuka kutja vi, mwatje ombura ndji nai mba tonenwe nokati tjiri, tjiri, tjiri. Mo munu, orondu tji wa utu okuserekarera, otji u kazemburuka, posi ya embo nda hungirwa, u zemburuka. Okutja u tjiwa kutja, tji mba kahakaena ku nomundu ngo, eye ngwa tjere nai ku ami. Ka ngore, nu it's just oviṋa mbi u ṱiza, mena kutja vi, otjiṋa tje ku hihamisa. So sometimes oviṋa mbyo, it's like, okay, omundu ngo we ndji suvera, posi ya u tja nai ku ami. So you associate that with that. So mba hara okutwa po nao, mu tjiwe nao. I'll try and explain some more moruveze ohunga no trauma. Mamu ndji isire kutja trauma mOtjiherero otjikwaye, mara me ya nu me kara no clip warwe mau hungire ohunga nokutja what is trauma and how can we be better otjovandu. Okuhepa.